आप आसान फहम शायरी की बात कर रहे थे, तो जो भी आसान शायरी करे है, सीधी सीधी शायरी करे है, आपने वह हर शायर पसंद है। पसंद। अच्छा जी, आप ये बताओ हमारे जाननियाँ ने अख्तर भाई, कि आप जब छोटे थे तो हरियाणवी बोली के कौन कौन से लोग लिखने आपकी नज़र में गुजरे? यो बड़ा अहम सवाल है। मेरी जुस्तजू रही है कि मैं किसी सीनियर बुजुर्ग आदमी से पूछूं कि आप लोगों से पहले भी कुछ लोग लिख्या करे थे, जिसमें मैंने कोई एक आदमी बंदे मीर का नाम सुण्या और एक मैंने मीर बागड़ी का नाम सुण्या। जी हाँ, एक झंडू मीर था भाई। एक झंडू मीर था, तो और कोई नाम हो तो ये ज़रा बता दियो म्हारी इस नस्ल ने, सुनने आळा ने, के कौन कौन लोग थे? भाई, मशहूर तो यही लोग थे। अच्छा। लिखणिए भी और गायक भी थे। अच्छा। गायक भी थे और लिखणिए भी थे। ठीक, ठीक, ठीक। हाँ, तो फिर उसके बाद तो फिर ये जो है पाकिस्तान के अंदर आ गए। जी। तो एक यानी मेरी नज़र से जो गुजरी, इनकी किताब गुजरी जी, जिसका नाम मराड़ था। मिराड़, ठीक, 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 खैरपुर से। जी हाँ। बाबा जी की। जी हाँ। तो वो मराड़, वो अफसानों से की किताब थी। तो मैंने बड़ी अच्छी लगी और वो देखने के बाद ही मेरे जहन में आया, यार, वाकई हम सारा कुछ कर रहे, उर्दू भी लिख रहे, पंजाबी भी लिख रहे, लेकिन यार हम कितने यानी सादे रहे कि अपनी ज़बान पे काम ही नहीं करा। और ये लोग हालांकि म्हारे वास्ते रस्ता बना गए। तो उस दिन के बाद फिर मैंने कसद कर लिया कि ये मैंने अपनी ज़बान पे काम करना, फिर बल्कि मैंने पंजाबी पे भी ध्यान देना छोड़ दिया, उर्दू पे भी इतना ख़ास वो नहीं रखा। तो मैंने फिर हरियाणवी, मैंने भी इन्हीं लोगों से देख के जनाब शुरू किया। हरियाणवी में जब आपने शेर कहना शुरू करे, तो कौन सा ऐसा आदमी आपके माथे लग गया, गुरु, जिसने आपसे शायरी के जो फ़न, फ़नून शायरी जो है, शायरी के फ़न से वाकफियत कराई हो कि बेटा इस तरह लिखो, इस तरह करो? देखो, बात यह है कि हरियाणवी में तो जो कायदा उर्दू में है लिखने का, वही अंग्रेज़ी में है, वही फ़ारसी में है, वही हरियाणवी में है। तो मेरा उस्ताद जो उर्दू का था, वो तालिब कुरैशी साहब थे, झेलम के। उन्होंने मेरे से ये सारे जनाब, और ये अलिफ बे जीम दाल जितनी भी हैं, ये मेरे से उन्होंने सिखाई। और उन्हीं की तुफैल जनाब मैं, अल्लाह का शुक्र है कि चार भाइयों में बैठ के बात भी कर रहे हैं अदब पे और गुफ्तगू भी कर रहे हैं थोड़ी बहुत। ज़बरदस्त, ठीक हो गया जी। तो आप, क्योंकि एक बहुत बड़े सीनियर महान शायर हो, जो नए लोग शायरी में हैं, काफ़ी भाई जो करना चाह हैं, छोकरे हैं, उनने के सजेस्ट करोगे कि वो शायरी में किस चीज़ का घना ख्याल रखें शायरी करते वक्त? देखो जी, थोड़ी सी गाइडलाइन दे दो ना। सबसे पहली बात तो ये है कि शायरी में औज़ान का ख्याल रखना सबसे पहला काम ज़रूरी है। अच्छा, ठीक हो गया। अब औज़ान ही ना हो तो फिर तो तुम डाइजेस्ट के वो जनाब कोई एक एक लाइन पढ़ दो। तो इसका कोई मकसद नहीं है जब तक यानी जो आजकल लोग शायरी कर रहे हैं, वो बेवजन सी और, बेवजन, जो दिल करा लिखता है, दिल करा, लाइन का भी कोई पता नहीं। लाइन का भी कोई पता नहीं है। हाँ। पंजाबी में भी हो रहा है ऐसा, उर्दू में भी हो रहा है, आजकल के गायक जो कर रहे हैं। अच्छा, अच्छा। इसका जो सत्यानाश कर रहे हैं। जी, तो दोस्तों, बीच में थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम आ गया था, तो उसकी बुनियाद पर हमने थोड़ा सा दूर होना पड़्या, तो नेटवर्क ही फिर बहाल होया, तो हम थारा गेल हाँ। तो आप जी फरमा रहे थे कि शायराना औज़ान का ख्याल करना चाहिए, नए जितने भी सीखने वाले हैं। तो और जो लोग हरियाणवी में शायरी कर रहे हैं आजकल, तो उनने आप के मशवरा, के सलाह दोगे कि उनने किस चीज़ का जो है ना स्टडी करनी चाहिए, या उनने के करना चाहिए कि वे हरियाणवी माँ बोली का नाम करें, कि वे उर्दू से क्यूकर बचें? क्योंकि आजकल जितने भी शोरा हैं ना हमारे, तो उर्दू का रंग घणा नज़र आवे है। देखो जी, ये तो फितरी बात है, उर्दू हो या पंजाबी हो, कोई भी है, कोई भी ज़बान है, वो बगैर दूसरे की ज़बान बीच में शामिल होए ज़बान कोई नहीं पनपती। ठीक हो गया, यानी आपका वही नज़रिया है जो मेरा नज़रिया है। जी। मेरा भी यही नज़रिया है कि ज़ुबान का फैलाव वास्ते ज़ुबान बड़ी वही होवे जो दूसरी ज़ुबान ने एक्सेप्ट करे, जिसमें बर्दाश्त का माद्दा घणा हो, वो आदमी भी महान होवे है अर वो ज़ुबान भी महान होवे है। मेरा भी यो ही मानना है कि आप इंग्लिश के अल्फाज भी ल्याओ, उर्दू के भी ल्याओ, पंजाबी के भी ल्याओ, यानी कि काम होणा चाहिए। आपका मकसद है कि बस लिखो। हाँ, काम होना चाहिए। हाँ, लिखो। ज़बरदस्त, ठीक हो गया। तो इब कुछ सुनाओगे आप? मैं जनाब पहले तो ये दो बोल अपनी नात के जनाब सुनाऊंगा मैं। तो जिसके सिले में जनाब अल्लाह ताला ने भाई गुलजार की वसातत है, हम मदीने शरीफ, मक्का शरीफ, अल्लाह का घर, ये जनाब देखना नसीब होया। तो अल्लाह ताला ने पता नहीं कौन सी घड़ी थी कि जब हमारी जनाब ये मिसरे कबूल करे। और जनाब, और ये जनाब अल्लाह ताला ने हाजी गुलजार साहब ते जनाब ये वो सआदत बख्शी। जो अभी स्क्रीन पे भी हमारे, इस वक्त मैं स्क्रीन पे लाइव ले रहा हूँ ना। जो सदारत जनाब फरमा रहे हैं, हाँ, इस बैठक की। जी, जी। तो इनकी वसातत से जनाब जाना नसीब होया। जी, जी। और अपनी जनाब हरियाणवी ज़बान में जनाब ये दो चार अशार हैं। जी, ज़रूर। कि आका थारियां बातां, बातां बोल कुरान के। आका थारियां बातां, बातां बोल कुरान के, बयान करेगा कोई, बयान करेगा कोई आका थारी शान के। आका थारियां बातां, बातां बोल कुरान के। याद आवे जिब थारियां बातां, आंख्यां तै होवे बरसातां। रोज दरूद सलाम पढ़े हम, रोज पढ़े हम थारियां नातां। अल्लाह की जन्नत में बन जाए, अल्लाह की जन्नत में बन जाए मालिक एक मकान के। आका थारियां बातां, बातां बोल कुरान के। आबे जमजम पी के आवे, अपने दिल की प्यास बुझावे। थारे शहर की मिठियां खजूरां, कुछ खावे कुछ लेके आवे। हमने भी जो मौके मिल जाए, हमने भी जो मौके मिल जाए थारे शहर में आण के। आका थारियां बातां, बातां बोल कुरान के। और जनाब मोहम्मद अकमल भाई, राव मोहम्मद हुसैन आज़ाद, राव हनीफ, राव इमरान, मुबीन, माशाल्लाह बहुत खूब मज़ा आ रहा है जी, शुक्रिया। हकीक हुसैन भाई, राणा शौकत भाई, आलम मोहम्मद भाई, राव सद्दाम भाई, राव शहरयार आलम भाई, राव सत्तार राजपूत भाई, मोहम्मद अकमल भाई, ये हमारे साथ इस वक्त काफ़ी सारे भाई जुड़ रहे हैं। इन सारियां ने जनाब हम आदर आया ना कहा हमारे इस प्रोग्राम में। जी भाई। हरियाणवी बैठक, हरियाणवी दुनिया में। के सुनाओगे? सारा ना भाई, पहले तो वेलकम भाई। इतना तुमने ये पता है कि हम जिस पाकिस्तान में आए हैं, हमने पाकिस्तान में बाद में कदम रख्या, पहले पाकिस्तान बनाया, वरना हिंदुस्तान था ये पहले। हमारे आने से पहले ये हिंदुस्तान था। जब हमने कदम रखा तो पाकिस्तान बना ये। तो मेरा लगाव ज़्यादा पाकिस्तान के साथ है, तो मैं दो चार शेर जनाब शेयर करूँगा। तेरा हिम्मत कायद आजम की अर अल्लाह ने एहसान करा, दुनिया के इस नक्शे पे तहरीर यू पाकिस्तान करा। वाह, वाह, माशाल्लाह। हिम्मत कायद-ए-आजम की, अर अल्लाह ने एहसान करा, दुनिया के इस नक्शे पे तहरीर यू पाकिस्तान करा। ओ बन के पाकिस्तान रवेगा रे, हर कोई नारा ला रहा था, दुश्मन आग बगोला होकर खून बहांदा जा रहा था। अपना हक हम लेकर रवेंगे रे, रळ के यू ऐलान करा, दुनिया के इस नक्शे पे तहरीर यू पाकिस्तान करा। वाह, वाह, वाह। मार-काट का रे मंजर जिसने देख्या, उसते पूछ तो ले, खुल के यार बतावेगा आजादी का से मतलब के। वाह, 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 वाह। ला इलाहा की खातर अपना सारा कुछ कुर्बान करा। वाह जी वाह। दुनिया के इस नक्शे पे तहरीर यू पाकिस्तान करा। वाह। माँ, बाहणां अर बेटियां अपणी रे आन पे हो कुर्बान गई। माँ के स्यामी कट गे बेटे रे कड़ियल देख जवान कई। माँ, बाहणां अर बेटियां अपणी रे आन पे हो कुर्बान गई। माँ के स्यामी कट गे रे बेटे कड़ियल देख जवान कई। फिर भी उन माँ का रे जज्बा, भोरा नी अरमान करा। दुनिया के इस नक्शे पे तहरीर यू पाकिस्तान करा। आंखों देखण आले बतावें रे यार, जमीर भी सो गए थे। धोरे बैठ के खावण आले रे जान के दुश्मन हो गए थे। वाह, वाह, वाह। के पूछोगे रे दुश्मन ने के लुट्या, के नुकसान करया। दुनिया के इस नक्शे पे तहरीर यू पाकिस्तान करया। वाह जी वाह, वाह जी वाह। पाकिस्तान बना लिया हमने रे, दुख बेशक तै भोग चले। इतना कह के ओठे तै रे भाई म्हारे लोग चले। पाकिस्तान बना लिया हमने रे, दुख बेशक ते भोग चले। इतना कह के ओठे ते भाई म्हारे लाखों लोग चले। मार मुल्क की दुनिया थी जिद पाछे हमने ध्यान करया। दुनिया के इस नक्शे पै तहरीर यू पाकिस्तान करया। वाह, वाह। सदमे खा कर, पी के आंजू, खून पैर के आए हम। सदमे खा कर, पी के आंजू, खून पैर के आए हम। कई बार बैठे, कई बार उठे, ठहर-ठहर के आए हम। रस्ते का दुख तो अख्तर ने आधा भी नी बयान करा। वाह, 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 वाह। दुनिया के इस नक्शे पर तहरीर यू पाकिस्तान करा। माशाल्लाह अख्तर भाई। जी, हरियाणवी बैठक में, हरियाणवी दुनिया में हम आपके बहुत घणे आभारी हैं। कमाल कर दिया जी उस्ताद जी, आपने कमाल कर दिया, बड़ा मज़ा आया। अभी हम जनाब-ए-वाला जो है हमारी हरियाणवी दुनिया में आज के जो हमारे मेहमान-ए-खसूसी हैं जनाब, हाजी, हाजी गुलजार भाई। गुलजार अहमद। हाँ जी, हाजी गुलजार अहमद भाई ने हम अब आपके सामने लेके आवांगे। हरियाणवी दुनिया का हमारा ये राव फरमान ठाकर का आपका गेल वादा रहवा है के हम जित-जित भी हरियाणवी दुनिया है तो उठे हरियाणवी दुनिया के जनाब लोगां से आपका तारुफ करांदे रहवां, उनसे मुलाकात करांदे रहवां। आज जिस महान भाई से हम जनाब मुलाकात करा रहे हैं, आज हमारे मेहमान हैं हाजी राणा गुलजार साहब भलवाल से, और जनाब इन्हां ने माँ बोली से, और माँ बोली से प्यार करनियां से प्यार है, ये इनकी बहुत बड़ी खसूसियत है। हरियाणवी शायरां का आशिक। और इनकी जो, इनकी जो हरियाणवी शायरां का आशिक। मोहब्बत है ना, इनकी जो मोहब्बत है वो जनाब इन्हां ने रावलपिंडी आज लेकर आई है हमारे इस प्रोग्राम की खातिर। ये हमने प्रोग्राम रिकॉर्ड करण वास्ता, करवाण वास्ता आए हैं। हम इनके बहुत घणे शुक्रगुजार हाँ। तो अस्सलाम वालेकुम जी। जी, गुलजार भाई, अपना थोड़ा सा परिचय, तारुफ, गोत, पिछला गाम, ये बता दियो, ताकि लोग जनाब-ए-वाला आपने अच्छे तरीके से पहचानें और प्यार करें। जी भाई, राणा गुलजार अहमद वल्द अली शेर, बमुकाम खान मोहम्मदवाळा जी, तहसील भलवाल, ज़िला सरगोधा, हाल मुकीम भलवाल शहर जी। हाँ जी। पिछला गांव मुणक, तहसील पानीपत, ज़िला करनाल, गोत मढ़ाड़। ठीक जी। है, ज़बरदस्त, ये बहुत अच्छा आपने परिचय दे दिया। हाँ जी। अब हम आपसे पूछना चाहवेंगे कि आपका बचपन कैसा रहा और आपने जनाब जो है बचपन में कौन से खेल पसंद थे? मन्ने जी वॉलीबॉल पसंद था। वॉलीबॉल पसंद था आपने जी? हाँ जी। बहुत बढ़िया। मैं नेट खेलिया करता था। अच्छा, तो ये शायरी सुणन का लगाव आपने बचपन से था या ये बाद में हरियाणवी की वजह से होया? अरे, या तो सऊदी अरब जाकर ओठा होया। हरियाणवी की वजह से? हाँ, इस बाबे इखलाक कर या रो अपना अख्तर दिलतालवी साहब, अख्तर दिलतालवी भाई की। हाँ जी, इनकी वजह था। अच्छा, अच्छा, अच्छा। वह भी पिछली उम्र में होया, पहले तो कोई नहीं था। अरे, इन ग्रुपां तो अल्लाह माफी देवे, ये जौन से चल रहे हैं हमारे। हाँ, नहीं, नहीं, हाँ जी, जी। ग्रुपां का तो खैर कोई नहीं, हम तो वहाँ भी हर कोई अपना-अपना ग्रुप चला रहा है। ग्रुपां में भी तो तालब राव आ रहे हैं, तालब राव है। बहुत मेहरबानी जनाब। हाँ, फकीर मोहम्मद भी आ रह्या है। फकीर मोहम्मद साहब। अच्छा, आप जो है ना हरियाणवी पे बड़ा कमांड रखो, हरियाणवी के अल्फाज पे। हाँ जी। हमने एक प्रोग्राम शुरू करा था, हरियाणवी विरसा। जी, उसका नाम भी मन्ना ही रख्या था। आपका जनाब नाम रखा था, बिल्कुल। हाँ जी। और उसके अंदर हमने कोई 500 से 1000 के करीब अल्फाज भी इकट्ठे करे थे। जी, बिल्कुल। आज हमने आप जो है ना हरियाणवी की कोई जो पुराणी रस्मां थी, जो आज भी चले हैं, वो कौन कौन सी हैं, के हैं, उनके बारे में थोड़ा सा बताओ। नवा पोच तो गया भूल सारा ये जी, रस्म। जी। हाँ जी। हाँ, बता दियो ताके जाणकारी वास्ते किसे लिखणिया नै फायदा हो जाए। मेरा बरगा सीख ले। लाग का ब्याह होया था। जी, जी। बुटणा लाया, माइयां बिठाया, सारा करया, ये बेचारे किसके देख ले, दांत भी नहीं रहे मुंह में। हाँ जी, वो तो आपके हाथां का कमाल है। हाँ जी, वो सारी, वो सारे रिवाज खत्म होंदे जा रहे। ठीक, ठीक। हैं जी, हरियाणवी के। जी, जी। अरे, इब तरजीह दे रहे बस उर्दू ने। म्हारे हरियाणवी भी उर्दू ही बोलें ज्यादातर अर कहेंगे जी, माँ बोली, माँ बोली। माँ बोली की तरफ आंदा नहीं कोई, असल जो हकीकत है। हैं जी? अर बाकी भाई, कड़वे जरूर हैं। वो तो नहीं, वो तो फिर है। पता है, ब्लड ऐसा है ना। अब और ब्लड। फेर मडाढ़ हैं हम। हाँ, वो कह्या करां ना भाई, गढ़ों गढ़ों तूर बड़ा, साकों बड़ा पंवार, हाँ, हाँ, हाँ। हैं? वाह, वाह। कुल्ली बड़ी चुहाण की, करतूतों बड़ा मडाढ़, वाह, वाह, अर बाकी लारो लार। हाँ, अर जाटू है पांचवें नंबर पे। अच्छा। हाँ। ठीक। या म्हारा मिरासी था अब्दुल मजीद, उसका बाप था करम इलाही, जी, जी, जी। मीर साहब। जी, जी। उसने कहा था, बरात गई थी मेरे बाबे की, काम बख्श की, बसी में। जी, जी। ये तूर और जाटू तो एके हैं, वो तो एक तूर की औलाद जाटू हैं। अरे, ये तंवर के है, ये मन्ने समझ नहीं आती। नहीं। असल तो लफ्ज है तूर। नहीं, तंवर है लफ्ज। तूर, तूर, तूर। हाँ। हाँ, तूर। हाँ जी। वो कह्या करें ना, भी तूर नहीं शर्माया था, सूर शर्मा गया था। हैं जी? या हकीकत है ये तो इनकी। हमारी गोत की न्यू तो ना करो ना। क्यों, मेरे फुफ्फे हैं भाई, ये फरल आले। हाँ, ये कौन सी बात है? हाँ। ये तो गोद में बैठ के मुंड रहा है। नहीं, भाई। गोद में नहीं बैठ के मुंड रहा, देखो जी। फुफ्फे, हमारा नहीं, नहीं, फुफ्फा एक आया था। अच्छा इंटरव्यू चल रहा है जी, बड़ा। म्हारा फुफ्फा आया करे था, सिंध तै, घुंडण तै। जिक्रू अब्दुल रजाक था। म्हारी बुआ थी उसके गैल, नूर जहां। हैं जी? वो आया करे था, म्हारा अब्बा कह्या करे था, "रे, तूर नहीं शर्माया था, सूर शर्मा गया था।" फरल आलेयो, तम तो इसे हो। हैं जी? अरे तने पता, हम डांट तो फिर मुंह पे मारे हैं और बात ही कोई नहीं, इसी वास्ते पीछे रह रहे। हाँ, सच्ची बात है। जी। जी। हैं जी, म्हारे लोग तो बेचारे सीधे साधे अर सादे आदमी थे सारे। जमींदारी का इन्हां ख्याल था बस। जी। बाकी दुनिया थी भाई तेज तर्रार, कोई फौज मा हो गया, कोई पुलिस मा हो गया, जहाँ मर्जी जाओ। ये बेचारे थे बस जमींदारे के उसमें, इसी वास्ते ये अनपढ़ ज्यादा थे असल। दूसरे थे तेज तर्रार। आप हमने हरियाणवी की कोई टर्म, कोई चीजां बताओ, जो है ना, ताके लोग सीख लें, क्योंकि हमने बहुत कुछ सीखा आपसे। एक आपने वो खाट के बारे में मंजोटा पता नहीं कौन सा बताया था। मैंने वो नहीं बताया था। और कोई और भी बताया था, कोई दो चार टर्म तैने याद है ना, बाळकां ने सिखा देयो आज। वो तने नहीं पुछ्या था भाई, के कह्या करें चेगड़ा। हाँ। अर वा तेरह ताळी, अर फलाना, हाँ, ये आप बता दो ना, जो आपने भी याद है, क्योंकि अब तो हमारा प्रोग्राम का मकसद पूरा। मन्ने तो कुछ भी नहीं याद रहंदा, जिस वक्त सामने राव अखलाक आ जे। क्या करना, मैं मिला नहीं राव अखलाक ने। आज मिले भाई, आमने सामने। अच्छा, अच्छा। बुआनी है था, हाँ, तो राव अखलाक से। आया क्यों है तेरा, आखिर क्यों आया था? अरे मैं तेरी वजह तै आया। जी, जी। और फरमान ठाकर कह रहा था भी, आ जा, आ जा, आ जा। हैं जी? हाँ जी। तो क्या करना, राव अखलाक से मिलना है? राव अखलाक तै मिलण आया मैं। जी, जी, जी। रावलपिंडी म्हारे भाई, इस्लामाबाद में भाई फरमान ठाकर लवै और अख्तर दौलतालवी लवै जनाब। आप के सीख देओगे? कोई रागणी के कोई बोल याद है? मन्ने एक शेर याद है, मेरा बाप कह्या करे था। सुनाओ, सुनाओ, सुनाओ। सुनाओ, सुनाओ। हैं जी, वो कह्या करे था, भी रांघड़ां का एक मशहूर शेर है। जी, जी, जरूर सुनाओ। कमीनों लगाई दोस्ती, फिर पछताया हंस। आए हाय हाय! वाह, वाह, वाह! कमीनों लगाई दोस्ती, फिर पछताया हंस। वाह! भाई वाह, कमाल! हंडियां चढ़ गई बोटियां, गलियों रुल गए पंख। कमाल, वाह भाई! वाह, वाह। कमाल, हैं जी? कमाल! ये म्हारे राजपूतां गेल हो रह्या भाई। जी, जी। कितने बड़े-बड़े जमींदार थे हम। हाँ, हाँ, बिल्कुल। कख के नहीं रहे। हैं जी, बेशक। ना किसी ने जाने। अरे, या तो पुराणी साजिश आ रही अंग्रेज के टाइम की। अंग्रेज ने पसंद नहीं थे राजपूत। मुंह पे जो असल कह द्या कर। हाँ, हाँ। इसकी पहले खामी, बस। मुंह पे कह दे है। हाँ, इस वास्ते छट्टा दे दिया, आपना मौज करो। हैं जी? बिल्कुल। हाँ, ये फिर दुनिया बन रही भाई, उरा कोई माँ बोली, कोई बाहण बोली लेकर चल रहे हैं, अर पता है कोनी भी माँ बोली है के चीज। आप हमने सिखाओ ना, के है माँ बोली? के सिखावेंगे, इब हम स्कूल खोल ल्यांगे उठा इस्लामाबाद में तेरे दफ्तर लवे, क्यों जी? हाँ, या फिर गुजरांवाले में खोल ल्यांगे। नहीं, नहीं, किते ना किते तो खोलो, गुजरांवाला में खोलो, किते भी खोल लो। हाँ, जहाँ बीच कोई सेंटर है, मुल्तान खोल लेंगे, क्यों भाई? हाँ जी। हाँ। तो भाई, म्हारा भाई का जो है ना, असल में कहण का मकसद ये हो के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप बण रहे हैं ना, माँ बोली, माँ बोली चाल रही है, तो उन भाइयां वास्ते कहणा चाह रहे हैं के प्रैक्टिकली मैदान में आके काम करो, ग्रुपां के हद तक ना रहो। असल मकसद। ग्रुपां का काम ही या लड़ाई झगड़ा। थोड़ी सी हम बात कह दें, नरम गरम कह दें, वो के होवे, ग्रुप म तै काट दें। हैं जी, थोड़ी सी बात पे। भाई, बात तो जद होवे ना, बंदा मैदान के में बैठ के बात करे, आम्हणे साम्हणे करे। ये के कि बंदा काट दिया ग्रुप में तै, चल भाई, सलाम अलैकुम, चोदा हो पर मरया। ये म्हारी माँ बोली है। जी, जी। बंदा जोड़न वास्ते ग्रुप बनावे या तोड़न वास्ते बनावे? ये भाई जी तोड़न वास्ते बनावे, आपने नाम ऊंचा करन वास्ते बनावे जी, फलाना खान साहब, फलाना राणा साहब, फलाना राव साहब, बस इस हद तक महदूद है। कोई वेलफेयर का काम नहीं कर रहे। आपने मेरा फैसला कैसा लगा व्हाट्सएप ग्रुपां से अल्लाह हाफिज कहने का? हमने भी अल्लाह हाफिज कह दिया है भाई, फरमान ने भी कह दिया, हमने भी कह दिया। हम तो आंदे नी किसी ग्रुप में, हमने अपना ग्रुप खत्म कर दिया, दिल दिल पाकिस्तान राजपूत। हाँ, हैं जी? बिल्कुल, हमने भी हरियाणवी विरसा बंद कर दिया। बंद कर दिया, क्योंकि बैठ नहीं सकते ना, इसी वास्ते ये पछता रहे हैं, बेचारे मर रहे हैं। टाउट किस्म के लोग हैं, चमचागिरी कर लेंगे। हैं जी? वह रांगड़ी या अपनी-अपनी गोत की जो आकड़ थी, वह हमारे में खत्म होगी बिल्कुल। वो बात ही नहीं रही। म्हारे मिरासी होया करें थे, कम्मी होया करें थे, म्हारे साले ऊपर नहीं बैठ्या करें थे, सराहणे आले पासे नहीं बैठ्या करें थे, जमीन में बैठ्या करें थे। होका भी वहीं ल्याया करें थे। म्हारे बुड्ढे तो हाँ। ये भाई ना, कल्चरल बात हैं जी? बालकां वास्ते। अर म्हारे बुजुर्ग, ये मेरा बाप मरया, 1 साल हो गया, आज तक वह किसी के होके पर नहीं गया। जबरदस्त। आपना बखाया, आपना गेल ले गया, कड़े जड़ा भी गया। ये भाई होके वास्ते पता नहीं किसके दारे पर जा रहे, पता नहीं किसके दारे पर जा रहे। आग बाल नहीं सकदे, तंबाकू ल्या नहीं सकदे, मर तो इस बात तक गए, माँ बोली कड़े रह गई। अच्छा, जो ये लोग माँ बोली पर, जो आपके शायर हैं, दोस्त अहबाब हैं, काम कर रहे हैं, इनसे आप किस हद तक मुतमइन हो? हम तो किसी से भी मुतमइन नी। अच्छा, आप किसी से भी मुतमइन नहीं हो? अर गरीब जो आदमी है, उस पर तो कोई ए मुतमइन नहीं। जी, जी, ये तो एक फैक्ट है। एक तो कुदरती फैक्ट है। ये बात कहणी पड़गी, तेरे मुंह ते ही आगी ये बात। माँ बोली, माँ बोली ठा राखी हमने सिर पे। कदी मुल्तान होवे, कदी मेरे नानके शहर है, ढाली में भी होवे। वह जलसा सा करवावें नहीं माँ बोली का। जी, जी। हैं जी? सारे एक बड़ी गांड आले ते दे दें, वह पगड़ी भी बांध दें, कोट भी दे दें, कोई शाल दे रहा सिंधी, कोई कुछ कर रहा। एक छोटा सा शायर नी, बहुत बड़ा शायर है एक, अख्तर दौलतालवी का बड़ा नाम है। जी, जी, बिल्कुल। हाँ जी, आज तक उन्हें एक पगड़ी नहीं जुड़ी। बड़े-बड़े नहीं हैं चौधरी, आज तक उन्हें एक पगड़ी नहीं जुड़ी। हमने इस वजह ते जनाब ग्रुप भी छोड़ दिए, हर बात छोड़ दी, सिर्फ यह भाई रोटी खा अर नमाज पढ़ अर अल्लाह अल्लाह कर। या अपनी लुगाई ने सामने बैठा के भाई, हाँ, फिर जो रांगड़ां का काम है। क्यों भाई, रन अरे मेरा पीर भाई रन मुरीद है भाई। रन मुरीद हम कोई नी। मेरा पीर भाई, भाई आज तो मान गया, अरे आज तो मान गया। अरे भाई, ना ना ना, यह बात नहीं। मेरा भाणजा बैठा है, इस तै पूछ ले। अच्छा। भाई, रन मुरीद है उसका मामा, फिर मैं मान लूंगा। आप जा रहे हो गाड़ी में। हाँ जी। ठीक है जी, आज का म्हारा भी सवाल है, आप जा रहे हो गाड़ी में। हाँ जी। गाड़ी में पिछली सीट पे मैं भी बैठ्या सूं, अखलाक भी बैठ्या है और अख्तर दौलतालवी भी बैठ्या है। हाँ जी। आगा आगी नरगस। अच्छा। और रीमा, उन दोनों में किसने लिफ्ट दोगे? किसी ने भी नहीं देना। एक सीट रहरी। ना जी ना, ना अख्तर दौलतालवी ता मैं कुछ कहंदा, ना भाई अखलाक ता कहंदा, उस ता कौन लिफ्ट देवेगा? जिसने मैं घर ता ले के चल रहा हूँ, तोड़ तक उन्हें ले जूंगा मैं, आध राह में छोड़ण आला ही कोई नहीं। चाहे रीमा की माँ आ जाए। जियो शेरा। आने की होगी। आने की हो, चाहे वा जो भी हो। हैं जी? घर ता जे चाल पड़े, उन्हां तार के दूसरे ने बठ्या लिया। क्यों भाई? अच्छा, अच्छा, आप ये सुनाओ कि आपने कौन-कौन से जोगी सुने हुए हैं जी? वो जोगी मैंने जी बचपन में सुन्या था, अपने झंग आळे थे, वो इकबाल के बाप थे। अच्छा, अच्छा। के नाम था उनका? वे सुनाया करे थे, फत्ता जैमल का किस्सा सुनाया करे। अच्छा। संध के थे कुछ जोगी उठे। अच्छा। पाणीपत के भी थे। अच्छा। झंग में। हाँ, हाँ। बारूअर। जी, जी, बारू। हाँ, वो ना हमने, असल में यो है तो सवाल करना चाहूं ना कि ताकि इन्फॉर्मेशन लिकड़े ना बालकों वास्ते। चाचे की बरात गई थी निसंगाळियां के, मोहम्मद हुसैन की। हम उसने डूडा डूडा कहवें थे, उसके सौहरे का, उसकी बेटी ममताजन का ब्याह था। चाचा म्हारा फौत हो गया। तीन दिन रही थी बरात उठे, वे बारू आ रहे थे स्पेशल। तीन दिन रहे, उन्हां जो खड़दू काट्या उठे पाणीपतियां ने, बस फिर ये थे काम। अच्छा, उस महफिल में जो क्या होया करता, खाणा के होया करे था उस टाइम का, थोड़ा सा बताओ ना, ताकि इन्हां ने बेरा लागे म्हारी खाना दे में तो जनाब लोट्या में घी होया करे था देसी। ठीक। घी बूरा। जी, जी। नाश्ते में जनाब लड्डू और जलेबी रला के। अच्छा। ऊपर घी बूरा गेर के, दोबारा ऊपर फिर घी गेरना लोट्या में। जी, जी। वे बुड्ढे खाया करे थे, म्हारे पे तो इब खाया भी नहीं जांदा एक अच्छा, अच्छा। नहीं, नहीं, वो तो अपनी बात तो कोनी, मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ उस टाइम की। अच्छा, फिर ये हो गया सवेरे का नाश्ता, फिर उसके बाद दोपहर में क्या होंदा है? दोपहर में जनाब कदी जिस तरह जो पोजीशन हो। जी, जी, पोजीशन नहीं, नॉर्मल रूटीन। हाँ, दाल, चौल, गोश्त, रोटी, हैं जी, चौल पका लिए, जर्दा पुलाव, उस वक्त जर्दा पुलाव ज्यादा होया करता था। जी, जी, बिल्कुल। वो पका लिया। शाम की रोटी में फेर जनाब घी बूरा। हैं जी। ठीक। तीन दिन ऐन खड़दू काट्या करें। तीन दिन खड़दू काट्या। अच्छा, एक और चीज बालको, आज की म्हारी माँ बहाण भी देखदी होंगी तो इस प्रोग्राम ने, तो हमारे जो होया करें थे, ये जेवरात वगैरह जो पहरा करें थे, उनके के-के नाम होया करे थे? आजकल तो रहे है कोनी, बस एक टिक्का सा, नाथ रहगी। उस टाइम और भी बहुत कुछ होया करे था। बहुत कुछ। वो बताओ ना थोड़ा बहुत। रमझोल। रमझोल। हाँ जी, रमझोल, हंसले, टिक्का, पता नहीं के-के होया करे था। नहीं, नहीं, बताओ ना आप। अख्तर भाई, आप बताओ पहले। नहीं, असल में म्हारा तो काम इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है ना। अख्तर भाई, बताओ, आप बताओ। क्योंकि म्हारी बैठक का मकसद यो है, बालक देखें, उन्हें बेरा लागे के होया भाई, टिक्का होया था, इनाम होया था। इनाम जौन सा, या वो नहीं होया करता, दिल सा बना होया। जी, जी। हाँ, ठीक। उसमें जो वो होया करे थी। हाँ जी। हंसली होवे थी। चूड़ियाँ होवे थी, कड़े होवे थे। उस वक्त तो कड़े होवे थे मशहूर। इब तो भाई, वा रेडीमेड सी बन रही, वा के कहें, आर्टिफिशियल है, के है, बस। आर्टिफिशियल, वो तो आर्टिफिशियल। हमने तो नाम भी नहीं आंदा, वो उर्दू के। हाँ। झांवर होवे थे। रमझोल। रमझोल होवे थे। हैं जी? चंपाकली होवे थी। हाँ, चंपाकली ले। हाँ, गुलूबंद होवे थे। अरे, एक और कपड़ा भी तो लिकड़्या था, तेरी मेरी मर्जी का, दे दे भाई, घर तक काट दी थी, वाह, रांगड़ां ना। अच्छा, अच्छा। लुगाई, भाई रे, तेरी मर्जी का वक्त सुन रहा था, पर बाहर उन्हां कह्या कि या के बात भाई, तेरी मेरी मर्जी का कपड़ा दे दे। वो इतनी बात सुनी आंदे, उसने कह्या, जा अपना काम कर, उस पै जाइए, तेरी मेरी मर्जी आले का। मैं नहीं राखता था ना। बड़ा औखा समझाया बुड्ढा फेर। अच्छा, अच्छा। वली मोहम्मद तो पंगा लेवेगा भाई। जी, जी। वो वली मोहम्मद बड़ा दुश्मन है मेरा। बता दो उसने भी। हाँ, हम प्रोग्राम कर रहे हैं। वो पीछे तंगड़ लाया कर मेरा मूव कर दे उसने। हाँ, वली मोहम्मद नहीं है। हाँ। उन्हें कहा, "भाई तो देख ले प्रोग्राम।" अच्छा, ये मैं एक और चीज़ बालकां वास्ते बताऊँ, के हमारे ये बुटणा की तो आपने अखलाक का लगाया, उसके अलावा के कुछ रस्म थे उस टाइम? उस टाइम के बताओ, बस इब के तो बेरा है लोगां ना। उस वक्त के बताओ, ये सारे भूल भाल गए। नहीं, नहीं, वो जिसका लग गया वो बोलदा नहीं ना। बुटणा लावे थे, माइयों बिठावे थे, पता नहीं के के हिंदुआं आली जो रस्म करे थे। गाणा गावे थे, "बन्ना रे तेरे हाय, हाय। सेहरे की टूट गई लड़ियां।" हाय, हाय। सुनाइए, सुनाइए। "बन्ना रे तेरे शेरे की टूट गई लड़ियां, अरे बन्ना रे मैं लाजो मरती आई।" वाह, वाह, वाह। "बन्ना रे तेरी खाला बड़ी सच्छर छंदो।" हम्म। "बन्ना रे मैं लाजो मरती आई।" वाह, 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 वाह। "अरे बन्ना रे तेरी उस्तानी बड़ी छर छंदो।" हाँ, हाँ। अरे उस्ताद ने कहा ना। "अरे बन्ना रे मैं लाजो मरदी आई।" इब मेरा उस्ताद बैठा, उस्ताद ने नाम पकड़ लिया ना, नाराज हो जाए। नहीं, नहीं, सुना दो, सुना दो। बस यही तरह करके एक गीत लुगाई होगा, ये गीत गाया करां थी। कोई आपने याद है अख्तर भाई सीठणे? अरे भाई, यादगार प्रोग्राम बन जाएगा। एक दो, थोड़ी सी रह गई बैटरी। थोड़ी देर में अरे एक दो सीठणे सुना दे यार। लुगाइयों ने ही पता। अरे भाई, सुना दो, के होया करे था। मन्ने तो एक याद सै बचपन में के वा होया करे था, "अरे एक पीपल के तीन घुंघरू, ईंट से ईंट बजा दियूंगी। अरे जे मेरी सासू ने करी लड़ाई, घर ते बाहर कढ़ा दियूंगी, एक पीपल के तीन घुंघरू।" बस ये ऐसे हो। अच्छा, तो भाइयो, आज का म्हारा कार्यक्रम कैसा लगे, हमने देओ इजाज़त। थारी बड़ी मेहरबानी, आप हमने प्यार करो हो और हम हरियाणवी दुनिया से थमने मिलांदे रहे। हाँ, हरियाणवी बैठक का हमारा प्रोग्राम नंबर 26 था। यूं भी कह देते हैं, और कोई आ जाए ग्रुप में, उसने रिमूव ना करे। जी, जी। शुक्रिया भाइयो, शुक्रिया। हाँ, सारे भाइयां का शुक्रिया। और जो अक्सर मैं, हमारे जो आज के मेहमान हैं, उनका कहण का मकसद यही है, सारे से भी ग्रुप में प्यार मोहब्बत से जनाब रहा करो। कोई भी ग्रुप में आवे तो या तो उसने लेके ना आया करो, अगर लेके आओ तो फिर उसने रिमूव ना करया करो। असल मकसद यो है। मुनाफकत नहीं करनी चाहिए। मुनाफकत नहीं करनी चाहिए। और जो हरियाणा के आदमियां का काम था ना, वो जनाबे वाला करना चाहिए, क्योंकि इसे में जनाबे वाला जो है ना, इज्जत है कि जिसके गेल चालो, उसके गेल पक्के पक्के चालो। हाँ जी। क्योंकि राम रिम्मा में मिला, अंजुमन में मिला, उन्हां ने नहीं ठाणा। चलो भाइयो, बाकी ठीक है जी, हरियाणवी दुनिया का आपने सुने, आज हमने दो एपिसोड इकट्ठे रिकॉर्ड करे थे। तो इसमें एक हमने आपकी मुलाकात कराई अखलाक अहमद फ्रॉम विहाड़ी, और दूसरे अख्तर दुलतालवी भाई की मुलाकात कराई। तो ये दो एपिसोड इंशाल्लाह आपने जो है हमारे पसंद करे, इसने थम लाइक भी कर दियो, कमेंट्स भी करियो, और इसने घणा तै घणा जनाबे वाला जो है ना, शेयर भी कर दियो। थारा अपना मेज़बान राव फरमान ठाकर। वाह जी वाह, क्या बात है। अल्लाह हाफिज़। माँ बोली जिंदाबाद, हरियाणवी जिंदाबाद।